ส่วนที่เหลือนี่แม่นทางอ้ายสิแต่งบ่ แม่น แต่ง เป็นในหนองไฮ่นานำบ่ เฮาสิปรับไฮ่นา ให้ แม่น ปรับให้มันเป็นไฮ่นา มันงาม เฮ็ดไฮ่นาซื่อก็บ่รูดแล้ว 2 ล้าน แต่ง ให้เลยไฮ่นา เฮ็ดคันให้ลาวใหม่เลย โอ้ เฮ็ดเป็นไฮ่เดียว เลย โดย เฮ็ดให้งามเลยไฮ่นาเรา แม่น จบเลยเนาะ แม่น แถวนี้คือ คันนานี่เอาลงเลย ให้เที่ยงมา มา เปิดคลิปเปิดภาพอีกบาดนี้พี่น้อง น้องนิวก็ขึ้นมาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็คือทางน้องน้อยได้เว้าสู่ฟังนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าน้องเพิ่นมีงบและว่าจะปรับหน้าดินนี้ว่าซั่นเนาะ เอาตรงหม่องคันนานี้ลงไปถมไฮ่นี้ แล้วพอดีทางน้องเพิ่นได้นัดทางกับอ้ายๆ เพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นสิมาปรับหน้าดินนั่นแหละ นัดมาเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิเอาราคาเท่าใดเท่าใด ในระหว่างดินแถวนี้เนาะ ปรับให้มันอันนั้นนะ ให้มันเสมอกันเพียงนะ บ่ว่าเพิ่นสิลมกัน ในราคาส่ำใด อ้ายเพิ่นมาเบิ่งก่อนเนาะ มาฮอดเบิ่งหนึ่งนี่ขี้กายพี่น้องเอ้ย โอ้ พอดซ้ำพี่น้อง ป๊าดโธ่ งามมาดีเนาะ บุญวาสนาสิได้มาครอบครองอยู่บ่เด้ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย เอา ก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีกัน เบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประธานป้อง Channel คือเก่าเนาะ พบเจอกันในระหว่างคลิปนี้นะครับ พังเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิว่ากันแนวใดเนาะ ในราคาปรับดินนี้ ปรับหน้าดินนี้ เดี๋ยวเบิ่งชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ไป เบิ่งนำกัน สบายดีเด้อ สบายดี คือทางอ้ายเพิ่นมาเบิ่งเรื่องดินดอนตอนหญ้า ทางอ้ายเพิ่นแนะนำว่า ปาดเอาแต่ดินทางลุ่มนี้ขึ้นมาเฮ็ดเฮือนอยู่เทิงนี้หั้นนะ แล้วก็ทางลุ่มนี่ก็เป็นไฮ่นาคือเก่า เพิ่นสิปรับเป็นไฮ่นาคือเก่าหั้นนะ ดินในส่วนใด ส่วนลุ่มพุ่นบ่ แม่น เอา คะแนนมาสิเอาดินอยู่นี่มา อันดินอยู่เทิงนี่มาใส่อยู่ลุ่มนี่นะ มันสิบ่พอ เออ มันสิต่ำได๋ สิว่ายังไง แม่นเอาดินในส่วนตัวนั้นน่ะลันขึ้นมา มาใส่ไฮ่นี่แม่นบ่ ให้มันสูงบ่ แม่น มาเฮ็ดอยู่นี่นะ มาเฮ็ดเฮือนอยู่ไฮ่นี่นะ พอส่ำใดเอาส่ำนั้นนะ แบบให้มันพอดีตัวนี้แล้วพอ แล้วที่เหลือมันงามบ่งาม ให้เฮาสิปรับสิขัดให้หยังให้มันงามเลยไฮ่นา เออๆ เพียงแต่มันพอดินเฮือนเราอะนะ อันพ่อตัวได้ซะละ มีแต่ว่าเอิ้นพ่อออกมาก่อน ครับ ถ้าได้พ่อ เพิ่นที่ว่าเนี่ย เพราะว่าอันนี้มันเป็นดินแลนต่อแลนเด้ อีกฝั่งทางนี้ก็เป็นของเขาอีกเจ้าหนึ่ง อันนั้นอ้าย แล้ววันนี้ล่ะ ถ้าว่าลมกับน้องเพิ่นนี่ มันอาจจะบ่สุดขาด บ่สุดขาดเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพ่อเพิ่นออกมาก่อน เฮ็ดคือทางอ้ายว่าก็ดีคือกัน แม่น ลันทางพุ่นขึ้นมา มันพอกระเทินดินเราเนี่ย แม่น บัดนี้ก็ ให้มันเต็มอยู่ไฮ่นี้ แม่น ให้มันเสมอกันกับตัวนี้หั้นนะ คันบ่แม่นไฮ่นี่ก็แม่นไฮ่สุดโตโลด มันจังพอเบิ่ง เป็นเฮ็ดเฮือน ลันแถวทางลุ่มน่ะขึ้นมาเนาะ ดินเจ้าน่ะลุ่มลงพุ่นก็แม่นบ่ล่ะ โดย มันก็แฮงได้แหละ แฮงดี เฮือนเจ้าปิ่นหน้าออกพุ่นก็ปิ่นหน้าออกพี้บ่ได้เด้ ดินเขา โดย เพื่อบ้านเมืองทางหน้าเขาเฮ็ด ถ้าเฮ็ดตัวนี้เลย มันปิ่นตรงนี้ แม่นอยู่ ตอนนี้มันยังเป็นไฮ่นา มีแต่ปิ่นหน้าไปพุ่นโลด แม่น ก็เฮ็ดอยู่ไฮ่ลุ่ม คันว่าไฮ่นาเจ้าแล้วแม่นเอาปิ่นได้ โดย คันว่าดันดินกระเทินพุ่นแล้วเนาะ ขึ้นมาเนาะ แม่น ดินพอกระเทิน ดินมันพอกระเทินคือเว้าหั่นแหละ คนกับคนพอกระเทิน เออ ดินก็ยังพอกระเทิน อยู่ ถ้าสมมุติว่าดินของน้องเพิ่นแต่ตอนนั้นยังบ่ทันขายนั่น ลันทางนี้ลงมาก็ได้พี่น้อง ลันลงมา เจ้าเว้าเรื่องราคาเลยซะไป มันสิวัน ไปเข้าฮ่มก่อน ป้า ไป มาฮ่มก่อนนะ มันฮ้อน ฮ้อนเติบโตเยอะขนาดนั้น เออ หมูป่าบ่เฮ้ย โอ้ย บ่กลัวนะ ไป โอ้ โตผู้ดีงามเลยนี่นะ โดย เอา อยากมืดนำแน่ มืดบ่ ขอโทษขออภัยหลายๆ เออ ได้ละบาดนี้ ใช่ ว่านำราคานำไผ โอ้ เอานำจะได้ ไปยืนข้างละรถเนาะ กล้านะ ประมาณ 7 ชั่วโมง ปรับไฮ่นาพ่อ ไฮ่นาบ่ซีเรียส อ้ายเอ้ย มีแต่ดันดินขึ้นมาโลดนะ ดันดินเอาเพียงส่ำใดส่ำหนึ่งก็อย่ามันเนาะ โดย ไฮ่นา เอาแบบว่า จะเป็นเฮ็ด ปลูกเฮือนได้ พอปลูกเฮือนได้นะ แบบว่าพอน้ำบ่ขังซะ นี่ไล่แบบนี้เนาะ แต่นี่กะว่าสุดบ่ ไฮ่นาเนี่ย เราก็ประมาณครึ่งหนึ่งบ่ ครึ่งหนึ่ง บ่ บ่สุดครึ่งหนึ่ง เฮาได้ปาดเอาไฮ่นี่ แล้วก็ให้มันเพียงกับไฮ่ลุ่ม ไฮ่นา ไฮ่ตัวนี้ คันเฮ็ดอยู่นี่หั้นนะ โดย ปาดตัวน่ะดันขึ้นมา ดันขึ้นมาไว้นี่ แล้วก็เฮาก็ได้ปรับส่ำใดส่ำหนึ่ง อยู่ประมาณ เรียกว่าเบิดมื้อพู้นแหละ เอานำประมาณ 2 ล้านนี่แหละ อยู่ 2 ล้านบ่ ต่างซอยกัน อันนี้มันเท่ากับช่วยเหลือน้องเพิ่น แม่น ชีวิตเฮานี่ เฮาก็ต่างซอยกันเลยแหละ ถ้าเบิ่งวันเฮาเฮ็ดตัวจริงอีก เมื่อยอยู่แล้วเวียก อีกหอมหนึ่งเนาะ ถ้าว่าลดได้ ลดได้เท่าใด จังเล็กจังน้อยนะ เนาะ ปกติเฮาเฮ็ดเวียกเบิดมื้อหาอยู่ประมาณ 5 ล้าน เฮาเฮ็ด เออ แม่นอยู่เนาะ น้ำมันรถเนาะ เฮาไล่ เฮาไล่ต่างซอยซุมเจ้า ทางเฮาก็ให้เขาเจ้าขับแน่นะ โดย มันเกือบเบิด ได้บ่อ้าย เกือบเบิดมื้อ 2 ล้านเด้ 2 ล้านน่ะ พอดี แม่น ฮอดใสก่อนเนาะ แต่สมมุติครึ่งนั่นบ่ ดันฮอดครึ่ง ฮอดกกจิก ฮอดกกเชือกนั่นบ่ เฮาสิแปลงไฮ่นาให้พร้อมหั่นนะ เออ แปลงไฮ่นา จังใด๋เราก็ได้เฮ็ดไฮ่นาอยู่แล้ว ได้ดำนาใส่อยู่แล้ว นาเราก็ เขาบ่แปลงมันผัดบ่ได้เข้าเด้อบาดนี้ แม่น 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 ความเราอยู่ ไฮ่นาคือเฮาเฮ็ดบ่หลุดแล้ว 2 ล้าน เออ เพราะว่าตอนนั้นอยู่บ้านเทิงก็เท่าใด๋ เป็นเท่าใด๋ จักหมื่น หลายอยู่เนาะ แม่น แต่ว่ามันแปลงไฮ่นาหั่นนะ โดย แต่มันก็แตกต่างกันอยู่ โดย กับตัวนี้ ไปขอยวนๆ หน่อยหนึ่งอ้าย ลดได้เท่าใด๋ จักว่าบ่จักเลยสิรู้ บ่ แล้วเว้าอยู่มันพอดีเอาเลยติ แม่น เว้าหม่องเฮา เว้าหม่องเฮาซอยเลยแหละ เพราะว่าคนขับเฮาก็ได้ให้มาเฮ็ดสองคนนี่นะ โดย อืม ว่าจั่งใด๋ อาคาร 2 ล้าน ถ้าว่าลันดินให้มันเสมอตรงนี้แล้ว ก็แม่นส่วนที่เหลือนี่แม่นทางอ้ายสิแต่งบ่ แม่น แต่ง เป็นแน่นอน เฮาสิปรับ ไฮ่นานำบ่ ไฮ่นา ให้ แม่น เออ ปรับให้มันเป็นไฮ่นา เฮ็ดงาม เฮ็ดไฮ่นาซื่อก็บ่หลุดแล้ว 2 ล้าน อ่า แต่งให้เลย ไฮ่นา เฮ็ดคันให้ลาวใหม่เลย โอ้ เป็นไฮ่เดียว เลย โดย เฮ็ดให้งามเลยไฮ่นาลาว แม่น จบเลยเนาะ แม่น แถวนี้คือสิแม่นเบิดแหละซั่นเนาะ แม่น บริเวณนี้เนาะ เดี๋ยวไปฮอดพุ้น ไฮ่นา ไล่ลงไปพุ้นเลยแม่นบ่ บริเวณดินบล็อกนั้น เออ เป็นไฮ่นาให้ลาวเลย เป็นไฮ่นาใหญ่เลยเนาะ แม่นๆ อืม อยากถามว่าดินตัวลงฮอดพุ้นบ่น้อย โดย ไปถ่าย ตกไม้ล้มหั่นนี่ ตกไม้เครือหั่นนี่ โอ้ เออ เครือหั่นนี่ ฮอดลุ่ม อ๋อ ไปซะ พาย่างไปเบิ่ง ไป พาอ้ายเพิ่นย่างไปเบิ่งนำไป น้องไป ลงไปเบิ่งนำกัน ไป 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 กวดเอาแต่พุ้น เพราะว่าสิเอาดินในส่วนนั้นขึ้นมาพี้นะ เดี๋ยวตามขึ้นมาเนาะ โดย เพราะว่าดินเป็นดินไฮ่นา เรื่องของเรื่องนะ และมันสิเอาอยู่หม่องนี้ มันผัดพอดีกระเทินน่ะนะพี่น้อง ดินก็ได้ แต่อ้ายว่าสิเอาดินในส่วนนี้ลันขึ้นมา และส่วนที่เหลือน่ะ สิแปลงไฮ่นาเป็นขั้นเป็นขั้นให้น้องเพิ่นพอได้ร่ำไฮ่ร่ำนาต่อ จั่งซี้นะ พาเดินนี่แล้วก็มาเครือนี่ เขาว่าแต่คะแนนวิ่งนี่บ่ได้หมดทุนก็ได้ ใส่ฮอดใส่ เดินนี่ ขาเด้ เครือนี่ แม่นบ่เลยแม่นบ่ โดย อ่า ไฮ่นาทางนั้นบ่แม่น ไฮ่นาตัวมีหัวน่ะแม่นลงมัน เออ ก็โอเคพี่น้องเอ้ย มีแต่มีเพิ่นสิเอาดินในนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาดินในนี่ เดี๋ยวไฮ่นาตัวนี้ยุบลง ดินทิปเปอร์ ดันไปเลย โดย เดี๋ยวตัวนั้นก็กุ้งฮอดคันนาพุ้นแล้ววะ กกเชือกนั่นแม่นบ่ โดย ลันขึ้นไป ลันขึ้นไปสิบ่ แม่น เฮาได้เฮ็ดแม่นเบิดเลย เออ ดันขึ้นไปไว้เทิงหนึ่ง แล้วบัดนี้ คือที่เราอยากได้หั่นแหละ ระดับดินน่ะ บัดนี้ โตทางลุ่มมันสิเพียงโตน้อยนี่ได้ อืม โตทางนั้นก็สิเพียงโตนี้เดียวกันเลย เดี๋ยวดินโตนั้นขึ้นเทิงหมด เฮือนก็สิสูงกว่าอยู่นี่หลาย สูงเติบหนึ่งอยู่ โดย เรื่องไฮ่นาเพิ่นก็เนาะ โดย นำว่างเนาะ ถ้าเฮาสิเฮ็ดนี่ สิเอาดินลงมาเดี๋ยวพุ้น แม่นแหละ กับเฮือนเจ้าก็สิลุกอยู่ในโพด คะแนนเฮ็ดตรงกลางนี่นะ เฮ็ดไฮ่นี่นะ เฮือนเจ้าก็สิลุกมาในโพด ก็คูนขึ้นแหละ ถืกละ เพราะว่ามันเป็นดินไฮ่นาน้อยเนาะ แม่น คูนขึ้นเนี่ยมันสูง เวลาหน้าฝนมาแล้วมันจั่งสิ น้ำจั่งบ่ขัง แม่น แม่น ก็เป็นการดีแหละเนาะ เอ้า ตกลงบ่ 2 ล้าน 2 ล้านติ โดย บ่หลุดบ่ลุย บ่ได้ บ่หลุดบ่ลุย อ่า โดย ต่างจากซอยเฮาซื่อ โดย บอกเพิ่นเดินวัดเดินหยังก็เฮ็ดให้ละล่ะเด้อ อืม เดินวัดเขตนครยังค่อยกวาดให้ละล่ะเบา โดย อืม อืม เดินวัดทางเข้าบ้านเขตใกล้เคียงแล้วก็ให้ละล่ะ คือน้องผู้ช่องหั่น อืม ทางเข้าบ้านยังค่อยเฮ็ดให้ละล่ะเบิด ก็คือ ซอยเฮาซื่อ ก็ดีแล้วเนาะ ก็เอาบุญนำกันคือว่าหั่นแหละเนาะ ก็โอ้ เห็นใจนำอยู่ ทางเข้าบ้านค่อยเฮ็ดให้ละล่ะเบิด เออ เขตใกล้เคียงหั่นนะ พู้นแล้วต้องถามเจ้าตัวผู้ คือน้องนี่แหละ ว่าจั่งใด๋ซั่น ถามปรึกษา ก็เบิ่งว่าเรา โอเคอยู่บ่ เว้าสำนี้มากะมันก็สมมาพาควรอยู่ อ้ายเอ้ยเนาะ โดย ก็เว้าง่ายๆ ก็ 2 ล้านกะ มันก็ ถามว่าหนักบ่ ก็เบิ่งกับหน้างานแล้วมันก็โอเคอยู่ได้ แม่น เพราะว่าสิลัน มันก็ยุ่งยาก ดินกัน แล้วก็ทางอ้ายลาวว่าสิตกแต่งให้นำแน่ โดย 3,000 บาท พี่น้องเอ้ยเนาะ ในส่วนใดที่มันบ่งาม โดย ว่าซั่นซะ เลยได้เฮ็ดต่างซอยว่าซั่น โดย เนาะ ก็รวมเป็นเงินบาทก็ 3,000 บาท อ้าย โดย เนาะ เอ้า มีแต่โอเคเนาะ ว่าใดๆ ตามนั่นแหละ ก็มีแต่ตกลงแล้วแหละ โดย มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่น เช้าเอาออกมาเฮ็ด ประมาณจักโมงไง มื้ออื่นก็ประมาณ แต่ 8 โมงนั่นแหละ อ๋อ ทางน้องว่าใดๆ ทันอยู่บ่ มันก็บ่ทัน มีแต่ไผทันก็มาโลดแหละ คำมันบ่นั่นก็มีแต่ว่าทางเจ้าก็นัดทางอ้ายเพิ่นก็ได้ 10 โมงบ่ หรือว่าแต่ใด เจ้าก็นัดเอา เจ้าออกมาแต่ใดเจ้าก็โทรหา เฮา เออ ก็ได้ หรือว่าถามพ่อแล้วก่อนนั่นแหละ แม่น เราว่าจะเฮ็ดนะ เป็นใดก็โทรหาเฮานำหลัง โดย โดย เดี๋ยวเบอร์โทร โทรหา โดย เอา โอเคแล้วอ้าย บ่รบกวนแล้ว ขอบใจหลาย ๆ ขอบใจเด้อ ขอบใจหลาย ๆ โทรหา โดย เดี๋ยวให้น้องเพิ่นโทรปืน โดย ช่วงน้องสะดวก ช่วงจักโมง มาฮอดพี้จักโมง บ่ซั่นก็ให้เพิ่นมาแต่เช้าก็ได้เลย ก็เพิ่นว่าเบิดมื้ออยู่ เพิ่นว่า แม่น สิมาทันอยู่ดอก ก็แนวว่าทาง ก็เพิ่นเฮ็ดกับยันกว่าแหละบ่าย เออ เพราะว่า 9 โมงซะเนาะ เพราะว่าเฮา เพิ่นก็ต้องไถแล้วก็ลันขึ้น ไถลันขึ้นแล้วเพื่อตกแต่งหยังเด้ หากเว้าบ่ได้เด้ วัยรุ่นได้ขับได้ บ่คือผู้เฒ่าขับได้ เบิ่งแต่ละแล่นรถกินนี่ยังแต่โค้ง หรือว่ามีลูกมือลาวอีกบ่ แม่นลูกมือลาวล่ะเว้า มีโชเฟอร์ เออ ลาวบ่ได้ขับเองได้ล่ะเว้า แม่น แต่โชเฟอร์ก็แฮงร้อยกว่าเจ้าของรถอีก บ่แม่นรถลาว จังหวะ เว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เออ แสดงว่าแม่นเบิดนี่ สิว่าแล้วก็เนาะ ดินเจ้าแถวนี้ เพราะว่าพุ้นใด๋ หม่องเครือ หม่องเครืออุ้มๆ ห้วย นั่นแหละ เครือค่อยเสียกพุ้นใด๋ เอ้า แม่น เอาใหม่เบิ่งดูนะ เครือค่อยเสียก อันแบ้ เว้าเบิ่งดูน้อย แบ้ เครือน้อย แบ้กินนั่นเด้ หมากค่อยเสียกนั่นเด้ บ่น้อย บ่ได้ว่าลามกใด๋ เครือนี่นะ แม่นบ่ แม่น บ้านเจ้าก็เอิ้นแนวใด๋อัน เจ้าเอิ้นแนวใด๋บ้าน คือเจ้ากัน คือกัน แนวใด๋แหละ แนวใด๋แหละ เว้าเบิ่งดู แม่นอ้ายนี่เว้าเด้ เว้าเบิ่งโตน่ะ เว้าบ่เป็น โอ้ย นี่นะ นี่นะ แม่นเบิดเลย เนาะ แม่นน่ะ เครือน่ะ โอ้ย แบ้กินดีเด้อ อันนี้มัน เป็นหมาก แม่น เครือค่อยเสียก เอ้า บ่ได้ฮู้ น้อง นี่เด้ น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่ เคยเห็นใด๋ หากก็ได้ยิน เคยได้ยิน เว้าอยู่ นี่เครือนี่ เออ แม่นละ แบ้มักกินน้องเอ้ยนี่ ตัวนี้ อุ้มๆ ตัวนี้น่ะ เออ ตัวอุ้มมันเด้ มีเครือขึ้นน่ะ เออ แม่นแล้ว เอ้า เอาเบิ่งแม่ไผบ่เอิ้นคือเฮา เออ เฮารู้อยู่บ่ เฮาเว้า แสดงว่าเฮาเคยได้ยิน ผิดหม่องใด๋คือกันนะนี่ นี่ เห็นบ่ บ่ผิด ฮะ แม่น แม่นคำอ้าย เออ เนาะ ติดใจเลยเด้อ บ่อนนี้ บ่ได้ว่าลามกเด้อพี่น้องเด้อ แม่น มันเป็นชื่อของมัน มันชื่อของต้นไม้อะ โดย นะ แต่ว่าเรื่องของเรื่องนะ หาเคยได้ยิน แม่นบ่ เจ้า เพราะแม่บ่ได้แถวนี้เนาะ โดย ลงไปหั้น ออกหั้น หากแต่ว่าเดี๋ยวบ่าวยาวเข้าไปเอาพ่อดู ครับ เอาพ่อ พ่อมาจักหน่อย เนาะ ออกมาแหละ มาให้เราชี้เบิ่ง โดย ให้เห็นนำกันนั่นแหละ แม่น ว่าซั่นซะ ว่าสิแบบใดแบบใด ลันติเนาะ เอา ดินสินำบ่ แม่น เอาลันดินในส่วนนี้ขึ้นไป ให้มันสูง เป็นไอเดีย ซ่ำให้ตัวเทิงพุ้น หม่องเขาจะปลูกเฮือนปลูกซานหั้น ว่าซั่น ลาวสิว่าแนวใด๋หั้นนะพี่น้อง เนาะ เพราะว่าตัวนี้นี่ คำว่าแปลงนี่ คำลันดินแม่นเบิดแหละ ดินแถวนี้ สิลันขึ้นไปใส่ให้มันสูงๆ อีกขั้น ตัวนี้อีกขั้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย และอ้ายลาวว่าสิแปลง เฮ็ดเป็นไฮ่นาให้ อีกส่วนหนึ่ง นี่แหละ มาฮอดพี้แล้วนี่ สิยาวขึ้นพุ้น มันก็ธรรมดาอยู่พี่น้อง เพราะว่าซำนี้นี่บ่าวตูนก็ว่าพอฟังอยู่ ถ้าสมมติว่าเฮาเอาดิน 2 ล้านเนาะ ที่อ้ายลาวเว้าเมื่อกี้ ต่างซอยลาวอะ ถ้าว่าเอาอีหลีมันก็กว่าหั้นแหละ แต่ว่าลาวอยากซอย นี่ดินมันเป็นไปสิ ลันช่วงนี้ขึ้น ลันช่วงนี้ขึ้นให้ไปฮอดหั้น เพราะว่ามันอยู่หม่องไฮ่นาหั้น ให้มันสูงซำนั้นนะพี่น้อง บ่าวตูนมาคำนวณเบิ่งแล้วเนาะ ถ้าสมมติว่าบ่ลันดินตัวนั้นขึ้นมา สมมติว่าเฮาไปเอาดินมาถมนี่ บ่าวตูนไล่ให้เลย คันหนึ่ง 500 บาท รถหกล้อคันน้อยๆ นะ 500 บาท บ่าวตูนบ่ต่ำกว่าแหละ อัน ถ้าว่าให้มันเสมอกับไฮ่นี่นี่ ให้ถมไฮ่นี่ให้มันเสมอกับไฮ่นี่นี่ 20 รถยันบ่อยู่ อันนี้นะ ตัวนั้นยังสิแพงพี่น้อง ซื้อดินมาถมเอานะ ลันดินขึ้นมาสินะ ถืกละ ถือว่าโอเคแหละเนาะ ในราคานั้นพี่น้องเอ้ย อ้ายลาวก็เว้าแบบกลางๆ นะนะ บ่ถืกแล้วก็บ่แพง พอไปพอมาเนาะ ผู้ที่ตั้งบ่าวยาวเข้าไปฮับทั้งพ่อเพิ่นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปฮับเบิ่ง มาเบิ่งนำกันนี่แหละว่า เพิ่นสิว่าแนวใดแน่เนาะ เอา พี่น้องเพิ่นว่าจังใดเนาะ คอมเมนต์มาบอกบ่าวตูนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ระหว่างปรับดินน้องเพิ่นนี่ ลันดินขึ้นมาพุ้น มาให้มันเสมอกับไฮ่นี่แถวนะ เพิ่นเอานำอยู่ 2 ล้านว่าซั่น และอีกกรณีหนึ่ง เอาดินมาถม ให้มันถมไฮ่นั่น ให้มันมาสูงส่ำไฮ่นี่ ตัวใดคุ้มกว่ากันเนาะ เอา จังใดก็คอมเมนต์บอกแหน่พี่น้อง ให้ถืกหรือแพงเนาะ สำหรับส่วนตัวบ่าวตูนว่าโอเคนะ บ่ถืกแล้วก็บ่แพง พอดีงามพี่น้องเอ้ย ในราคา 2 ล้านนี่นะ เนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวตูนก็สิได้ขอล่ำลา จบคลิป ปิดคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ จังใดก็ดีอกดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่มีผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ถึงแม้บ่แม่นทางช่องทางบ่าวตูนก็ตามพี่น้องเอ้ย ทางช่องทางทาง น้องๆ เพิ่น ก็ดีใจนำน้องเพิ่นเช่นเดียวกันเนาะ ที่ได้สดได้ซอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนาะ บ่ว่าสิเป็นทั้งนู่นนี่นั่นพี่น้องเอ้ย ข่าวดีที่เข้ามาเรื่อยๆ หั้นนะเนาะ เอา เดี๋ยวรอเบิ่งรอชมนำกันว่า น้องเพิ่นนี่จะมีบุญต่อผู้ใหญ่เพิ่น จะสานฝันให้เป็นจริงบ่เนาะ หรือว่าจังใด เดี๋ยวลุ้นเบิ่งชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ่าวตูนก็ภาวนาหั้นแหละ ทางบ่าวตูนก็ได้เนาะ ก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกเสียงหนึ่งว่าซั่นซะ เอา ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ท่านใดเพิ่น อยากสดอยากซอย หรือว่าอยากร่วมสมทบเนาะ เฮ็ดทำบุญ หรือว่าสร้างเฮือนสร้างซานให้น้องเพิ่นในครั้งนี้ คนละนิดคนละหน่อย ซอยในส่วนใดเนาะ ทางบ่าวตูนก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง ในคลิปนี้เนาะ ท้ายๆ คลิปทางบ่าวตูนก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าหากว่าเว้าแล้วมันบ่ม่วนบ่ถืกบ่ต้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ FC เบิดทุกท่านเนาะ อยู่ดีมีแฮง พบเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้อง สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ